معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابن ماجہ شریف چھ روایت فرماوان، ییٚلہِ بہٕ یمنُک گورنر سوزُس، پایہِ بٔڑۍ نبیَن گورنر بنٲوِتھ یمنس کُنتھ، پکان پکان کٔرٕم پایہِ بٔڑۍ نبیَن وصیت۔ وصیت کران کران ووٚنُم، دوٚپنم، او معاذ بن جبل، ژٕ درٛاوُکھ یمن، مگر ییٚلہِ ژٕ واپس یِکھ، ژٕ لبکھ نہٕ مےٚ کینٛہہ۔ ییٚلہِ ژٕ تورٕ یِکھ، لبکھ نہٕ مےٚ، ژےٚ ما پیٚیہِ میانہِ قبرِ کِنۍ نیرُن۔ مگر میٲنۍ وصیت تھٲوزِ یاد۔ معاذ بن جبل فرمان، بہٕ گوٚوُس، بہٕ ییٚلہِ وُہٕرۍ واپس آوُس، پایہِ بٔڑۍ نبیَن اوس انتقال کوٚرمُت۔ بہٕ چھُس روضہ رسولس پٮ۪ٹھ کھڑا گژھان۔ مےٚ چھِ پٮ۪وان نبی صٲبنہِ تِم کتھٕ یاد۔ مےٚ چھِ پٮ۪وان نبی صٲبُن سُہ پکُن یاد۔ مےٚ چھِ پٮ۪وان نبی صٲبٕنۍ سۄ وصیت یاد۔ فرماوان، بہٕ چھُس زار و قطار ودان، اپٲرۍ چھُ نیران خلیفۃ المسلمین، امیر المومنین، فاروق اعظم۔ او معاذ، ژٕ کیازِ چھُکھ یوٗتاہ ودان؟ ژٕ کیازِ چھُکھ زار و قطار ودان؟ دوٚپنس، او عمر، مےٚ پیٚیہِ نبی صٲبٕنۍ وصیت یاد۔ مےٚ پیٚیہِ نبی صٲبنہِ تِم وصیت یاد، یِم تٔمۍ نیران نیران مےٚ کریٛا یمنس کُنتھ۔ تِمن وصیتن منٛز ٲس اکھ وصیت ییٚمہِ آیہِ، یۄس امام ابن ماجہن چھِ نقل کٔرمٕژ۔ او معاذ، یِنہٕ زانٛہہ خدایہِ سٕنٛدِس ولی سُنٛد بے ادب بنہٕ۔ یِنہٕ زانٛہہ خدایہِ سٕنٛدِس ولی سُنٛد بے ادب بنکھ، کیازِ کہِ یِم چھِ آسان خدایس قریب، خدا چھُ آسان یِمن پننٮ۪ن ولین قریب۔ لیکن وۄنۍ چھُ سوال، ولی کُس گوٚو؟ قرآن مجیدن کوٚر پانہٕ اعلان، دوٚپُن، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا ہم۔ پتہٕ کٔرٕن علامت بیان، دوٚپُن، الذین آمنوا وکانوا یتقون۔ دوٚپُن، لوگو، تِم حض چھِ با ایمان آسان، بیٚیہِ چھِ تقویٰ گزار آسان۔ اکھ کیٛاہ چھِ آسان؟ بیٚیہِ کیٛاہ چھِ آسان؟ تِم چھِ خدایس کھوژن وٲلۍ آسان۔ لیکن عرض اوسُس کران، بے ادب ٲسۍزیو نہٕ یِمن ولین ہٕنٛدۍ ذاتہِ بنان، کیازِ کہِ بے ادبن ہٕنٛز چھِ سۄ جماعت، یِمن خدا اعلانِ۔ ؤنِو سٲری، کٔژن شخصن؟ اکھ کٔمِس؟ سید حسن منطقی سٕنٛز بارگاہہِ منٛز یِوان والیو، ؤنِو وعدٕ کٔرِو یِمو دۄنوٲوی گۄنہو نِش بچوا۔ نہ کۭتیاہ؟ اکھ کمہِ نِش؟ بڑِ ؤنِو۔ بیٚیہِ کمہِ نِش؟ بے ادبی نِش۔ ولیَن ہٕنٛز بے ادبی چھِ انسانس دۄنوٕنی جہانن نِش محروم کران۔ ربہٕ سٕنٛدِس غضبس آلو کران، ربس سۭتۍ اعلانِ جنگُک اعلان کرناوان، یُس ولیَن ہٕنٛز بے ادبی چھُ کران۔ عزیزانِ گرامی، میٲنیو عزیزو، مےٚ پیوٚو وۄنۍ یاد، فتاویٰ حدیثیہ اندر حضرت علامہ ابن حجر ہیثمی مکی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ لیکھان، فرماوان، ابن سقا غوث پاک سٕنٛدِ زمانُک سُہ پایہِ بوٚڑ عالم، پننہِ وقتُک جید عالم دین، پننہِ وقتُک یوٗت بوٚڑ عالم کہِ ییٚمۍ یہود و نصارا مناظرن منٛز ہارنٲوۍ۔ یہِ اوس سٮ۪ٹھاہ بوٚڑ عالم دین، مگر بے ادب، بے نصیب، با ادب۔ یہے روایت چھِ ملا علی قاری علیہ رحمہ ہن نزہت الخاطرس اندر لیچھمٕژ۔ فرماوان حضرت عبداللہ تمیمی شافعی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماوان، دپان، أسۍ ٲسۍ درسِ نظامی بغدادس منٛز پران، اسہِ سۭتۍ اوس غوث پاک تہِ پران۔ بیٚیہِ اوس بیٛاکھ شخص پران، تٔمِس اوس ناو ابن سقا۔ کیٛاہ اوسُس ناو؟ وۄنۍ تھٲیزیو توجہ۔ اہل سنت چھُ سُہ مسلک یُس تۄہہِ ہر بے ادبی نِش دوٗر چھُ تھاوان۔ یہِ گوٚژھ یاد تھاوُن۔ یہِ چھُ تۄہہِ ہر بے ادبی نِش دوٗر تھاوان۔ فرماوان عبداللہ تمیمی شافعی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، فرماوان، أسۍ چھِ اَکہِ دۄہ ترٛٮ۪نوَے یار، غوث پاک، ابن سقا، بیٚیہِ چھُس بہٕ، أسۍ چھِ اِرادٕ کران أکِس ولی سُنٛد زیارت کرنہٕ خٲطرٕ۔ فرماوان، أسۍ ییٚلہِ بغدادس منٛز تتھ جایہِ وٲتۍ، ییٚتہِ غوث ابدال اوس روزان، أسۍ چھِ أمۍ سٕنٛز بارگاہہِ منٛز واتان، اَتہِ چھُنہٕ یہِ موجود آسان کینٛہہ، لیکن اچانک چھُ اَسہِ برونٛٹھ کنہِ یہِ ظٲہِر گژھان۔ مگر نیران نیران اوس اَسہِ ترٛیوٕے مشورٕ کوٚرمُت۔ مےٚ ووٚنُکھ، بہٕ پرٛژھ تٔمِس سوال، بہٕ وٕچھ تَمیُک کیٛاہ دِیہِ سُہ جواب۔ بہٕ پرٛژھس، بہٕ وٕچھ کیٛاہ دِیہِ۔ دَپُن، ابن سقا ووت، دوٚپُن، بہٕ ہسا پرٛژھ تٔمِس بُزرگس سُہ سوال، ییٚمیُک جواب نہٕ تٔمِس معلومٕے آسہِ۔ ہاے ہاے۔ بہٕ پرٛژھ تٔمِس سُہ سوال، یُس نہٕ تٔمِس پَے آسہِ کینٛہہ۔ اللہ۔ فرماوان غوث پاک ووت، یہِ چھُ عبداللہ تمیمی شافعی علیہ الرحمہ پانہٕ فرماوان۔ فرماوان غوث پاک ووت، دوٚپُن، تُہۍ کیٛاہ چھُو کرُن کٔرِو، بہٕ پرٛژھ نہٕ سوال ؤلِیس کینٛہہ، بس میں اس سے فیض حاصل کرتا جاؤں گا اور اس کے چہرے کی زیارت کرتا جاؤں گا۔ اللہ۔ فرماوان، أسۍ چھِ ترٛٮ۪نوَے یَتھ بارگاہہِ منٛز واتان۔ فرماوان، ییٚلہِ أمِس بُزرگس مےٚ کُن نظر پیٚیہِ، یہِ ووت مےٚ دوٚپُن، او عبداللہ تمیمی، بوز، چون سوال اوس یہِ، تَمیُک جواب چھُ یہِ۔ لیکن بے ادبی کٔر، اَمیُک سزا چھُ یہِ کہِ بہٕ چھُس وٕچھان، دُنیا چھُ چانٮ۪ن کَنن تامَتھ ووتمُت۔ یعنی ژٕ چھُکھ دُنیاہَس منٛز غرق کوتاہ گوٚمُت۔ فرماوان، بہٕ کھوٗژُس۔ ابن سقاہس کُن گوٚو مُخٲطِب، او ابن سقا، ژےٚ چھیا پتہ، مےٚ چھَنہٕ چانہِ سوالُک جواب پتہ کینٛہہ؟ او نادان، سن، میں سوال بھی تجھے بتا رہا ہوں، اس سوال کا جواب بھی بتا رہا ہوں۔ دوٚپنَس، لیکن وَلہٕ بوز، چون دین و دنیا گوٚو برباد۔ اللہ۔ چون دین و دنیا گوٚو۔ یعنی بہٕ چھُس وٕچھان ژٕ مَرَکھ وۄنۍ بے ایمان، ژٕ مَرَکھ نہٕ وۄنۍ ایمان وول۔ بہٕ چھُس وٕچھان ژٕ کیٛاہ مَرَکھ؟ بڑِ ؤنِو، ووٚنوٕ نہٕ کیٛاہ؟ شاباش۔ بہٕ کرس ییٚمیُک جواب نہٕ۔ یُس وۄنۍ سید حسن منطقی سٕنٛز زیارتہٕ کِنۍ نیرِ، پتہٕ دپہِ یہِ چھُ بُت، نعوذ باللہ، اسے توڑ دو۔ او جوانو، جو پھر نکلے کہے، یہاں کی طرف تھوکنا ثواب کا کام ہے۔ کہے یہ کیا کر سکتا ہے؟ تو لوگو، مجھے بتاؤ، اس کا انجام پھر کیا ہوگا؟ بولو۔ ابن سقاہن کیٛاہ ووٚن؟ بہٕ پرٛژھس، یُس نہٕ تٔمِس پتہ آسہِ۔ اللہ۔ یہِ کوٗتاہ لۄکُٹ لفظ۔ یُس وۄنۍ یہِ دَپہِ، یہِ کُس گوٚو تہٕ یہِ کیٛاہ کرِ؟ پھر ان کا عالم کیا ہوگا؟ امی موٗجوٗب جوانو، ؤنِو اعلانِ جنگ کتن خلاف؟ نہ، بڑِ، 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 بڑِ۔ اکھ کٔمِس؟ بیٚیہِ کٔمِس؟ یِنہٕ زانٛہہ شٲمِل گٔژھِو یِمن دۄن جماعتن منٛز۔ فرماوان، یہِ ولی ووت، او ابن سقا، سن، تیرا سوال یہ ہے، اس کا جواب یہ ہے۔ عبداللہ تمیمی فرماوان، امہِ پتہٕ چھُ یہِ بُزرگ مُخٲطِب غوث پاکس کُن گژھان۔ دوٚپنس، او عبدالقادر جیلانی، ژےٚ تھووُتھ ادب ملحوظ، لیکن سن، میں دیکھ رہا ہوں، میں دیکھ رہا ہوں۔ ژٕ چھُکھ بغداد کِس جامع مسجد کِس ممبرس پٮ۪ٹھ کھڑا گٔژھِتھ اعلان کران، سارنٕے ولین ہٕنٛزن گردنن پٮ۪ٹھ چھُ قدمِ شیخ عبدالقادر جیلانی۔ بے ادب۔ بولو۔ بے ادب۔ با ادب۔ وۄنۍ کٕمن منٛز گٔژھِو شٲمِل؟ شاباش، شاباش، کٕمن منٛز؟ فرماوان، حضرت ابن حجر مکی ہیثمی علیہ الرحمہ فرماوان، دپان، یہِ گوٚو وۄنۍ یوٗتاہ بوٚڑ مشہوٗر عالم، سٲلِم بغداد چھُ أمۍ سٕنٛدِس علمس وَدن کران۔ یہِ اوس یوٗتاہ بوٚڑ عالم، أمِس برونٛٹھ کُن اوس نہٕ کٕہٕنۍ تہِ کھڑا گژھان، یہوٗد و نصاریٰ اوس نہٕ کٕہٕنۍ تہِ کھڑا گژھان۔ بٔڑۍ بٔڑۍ رٲہِب ہارنٲے أمۍ۔ فرماوان، یہِ گوٚو خلیفۃ المسلمینس قریب۔ کُس؟ کُس حض؟ ابن سقا۔ کُس گوٚو قریب بادشاہس؟ ابن سقا۔ فرماوان، یہِ سوٗز بادشاہن۔ امیر المومنین، مسلمین سوٗز یہِ بادشاہ روم سٕنٛدِس دربارس منٛز سفیر بنٲوِتھ۔ اب دیکھیں اس کا زوال کیسے شروع ہوا۔ لفظ کیا؟ بہٕ کرس ییٚمیُک نہٕ۔ ہائے ہائے۔ اب دیکھیں انجام کیا۔ فرماوان، یہِ گوٚو یوٗتاہ مشہوٗر۔ اَمہِ پتہٕ یہِ بنیوو یوٗتاہ خطرناک عالم۔ أمِس برونٛٹھ کُن اوس نہٕ ہٮ۪کان کٕہٕنۍ تہِ ٹِکِتھ۔ فرماوان، یہِ روٚٹ امیر المسلمینن پانس قریب۔ پتہٕ سوٗزُن بادشاہ رومس سفیر۔ فرماوان، بادشاہ رومن کوٚر أمِس بوٚڑ بارٕ استقبال۔ بوٚڑ بارٕ استقبال کوٚرُن۔ لیکن اَمہِ بادشاہ رومس ٲس پتہ، اورٕ چھُ ابن سقا یِوان وول، ییٚمِس برونٛٹھ کَنہِ نہٕ کانٛہہ رٲہِب چھُنہٕ ہٮ۪کان کھڑا گٔژھِتھ کینٛہہ۔ أمۍ ٲسۍ پننہِ سلطنتٕکۍ بٔڑۍ بٔڑۍ عالم، بٔڑۍ بٔڑۍ رٲہِب جمع کٔرمٕتۍ۔ مناظرٕ کٔمِس سۭتۍ کرناونہٕ؟ اب یاد رکھیں جوانو، توجہ، کٔمِس سۭتۍ؟ فرماوان، ابن سقا چھُ مناظرٕ گژھان، ابن سقا چھُ مناظرٕ زینان۔ کیٛاہ چھُ زینان؟ ییٚلہِ مناظرٕ زیوٗنُن، بادشاہ روم چھُ أمِس مہمان خصوٗصی بناوان۔ فرماوان، اَکہِ دۄہہ چھُ بادشاہ روم پننِس کمرس منٛز بِہِتھ، ابن سقا چھُ لرِ، یہِ چھُ أتھۍ درمیان پننہِ کورِ آلو۔ توجہ۔ بادشاہ روم چھُ پننہِ کورِ۔ فرماوان، ییٚلہِ ابن سقاہس أمِس کورِ ہٕنٛدِس حسنس کُن نظر پیٚیہِ، یہِ گوٚو أمۍ سٕنٛدِس عشقس منٛز گرفتار۔ أمۍ ووٚن بادشاہس، دوٚپنس، او بادشاہ، یہِ کوٗر کرتن میٲنِس نکاحس منٛز مےٚ حوالہٕ۔ اب دیکھیں، رب چھُ پننٮ۪ن گستاخن بخشان، مگر پننٮ۪ن محبوبن ہٕنٛدٮ۪ن گستاخن چھُنہٕ بخشان۔ بیاد بی کیا گئیس؟ تۄہہِ روٗدا گوٚبریو یاد؟ جوانو یاد روٗدا؟ تُہۍ چھِوا بیدار سٲری؟ اَکہِ لَٹہِ کٔرِو اَتھ کھڑا، ؤنِو یا رسول اللہ۔ نہ، محبت نہ۔ تلہٕ دۄنوَے اَتھ کٔرِو کھڑا سٲری۔ بڑِ یا رسول اللہ۔ بیٚیہِ اَکہِ لَٹہِ محبت یا رسول اللہ۔ بیٚیہِ ؤنِو۔ نہ، وۄنۍ ؤنِو پانے۔ تُہۍ ؤنِو پانہٕ یِژٕے ہن۔ بیٚیہِ ؤنِو۔ أمۍ ووٚن أمِس، دوٚپنَس، "او بادشاہ روم، یہِ کوٗر کرُن، توجہ، یہِ کوٗر کرُن۔" دوٚپنَس، "ابن سقا، بہٕ ہٮ۪کَے نہٕ ژےٚ کوٗر حوالہٕ کٔرِتھ کینٛہہ۔ ہاں، أکِس شرطس پٮ۪ٹھ دِمنَے، اگر ژٕ عیسٲیت قبوٗل کر۔" اللہ، استغفر اللہ۔ یہِ چھُ مناظرٕ کٔرِتھ درٛامُت۔ عیسٲے چھِ أمۍ ہارنٲومٕتۍ۔ رٲہِب چھِ أمۍ۔ بڑے بڑے عالم چھِ۔ لیکن سبحان اللہ، دیکھیے رب پھر اپنے محبوبوں کے گستاخوں کو بدلا کیسے لیتا ہے۔ توجہ۔ ہُہ کیٛاہ درامو؟ مناظرٕ زیٖنِتھ۔ ہاں۔ کیٛاہ؟ یہِ چھُنہ لگڑ کا۔ مناظرٕ زیٖنِتھ درٛاو۔ کورِ کُن پیٚیَس نظر۔ بادشاہ دوٚپُس، "بہٕ دِمہٕ نہٕ تیٚلہِ ییٚلہِ کیٛاہ کرکھ؟" جوانو، اب یہاں پر ایک بات سوچیں کہ غیر مسلم کِتھ پٲٹھۍ ٲسۍ پننہِ مذہب خٲطرٕ قربٲنی دِوان۔ بادشاہ چاہتا ہے کہ یہ عیسائیت قبول کریں کسی بھی بہانے سے۔ ہمیں اللہ ان قربانیوں سے بچائے۔ لیکن پھر بھی ایک بات یاد رکھیں، کیا ہم ایسی قربانیوں کے لیے کبھی تیار ہو سکتے ہیں؟ او بابا، ہم شریعت مصطفیٰ کو اپنانے کے لیے تیار ہیں، ہم پنج وقتہ نماز پڑھنے کے لیے تیار ہیں، ہم اپنے مال سے زکوٰۃ دینے کے لیے تیار ہیں، ہم صدقات و خیرات دینے کے لیے تیار ہیں، ہم احکامات اسلامیہ اپنانے کے لیے تیار ہیں۔ او بابا، پھر اپنے جان کا نذرانہ، اپنے اولادوں کا نذرانہ دینا بہت بڑی بات ہے۔ لیکن جوانو، ژےٚ یی نہٕ شاید ییٚمہِ دیٖنٕچ قدٕر کینٛہہ، ییٚمہِ دیٖنٕچ قدٕر پرٛژھ تٔمِس سلمان الفارسیَس، ییٚمِس ؤری وادن سفر پیوٚو کرُن، ادٕ مِلیووُس محمد رسول اللہ۔ ییٚمہِ دیٖنٕچ قدر ٲسٕے تٔمِس بلالس، یُس گرم سیٚکہِ پٮ۪ٹھ اوس یِوان ساونہٕ، کنہِ آسس یِوان سیٖنس پٮ۪ٹھ ترٛاونہٕ، ۂٹِس ٲسٕس یِوان رز نٲلۍ ترٛاونہٕ۔ اُمیہ بن خلف اوس پتہٕ یہِ رز مکہ کٮ۪ن یِمن شُرٮ۪ن حوالہٕ کران، پونٛسہٕ اوسُکھ دِوان، دپان اوسُکھ، بلالس دِیِو کوچہِ پتہٕ کوچہِ تہٕ گلی پتہٕ گلی کھکھڑ، اورٕ یِوان دِمہو پونٛسہٕ۔ امہِ دیٖنٕچ قدر ٲس تٔمِس خُبیبس، یُس پھانسہِ پٮ۪ٹھ آو کھالنہٕ، امِچ قدر ٲس تٔمِس سید حسین منطقی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ صٲبس، یُس بیہقی شریف پٮ۪ٹھ کٔشیٖرِ چھُ واتان۔ وۄنۍ گژھِ منطقی صٲبنٮ۪ن مُریٖدن امتحان۔ بہٕ وٕچھ وۄنۍ تُہۍ کۭتیٛاہ چھِو آبس منٛز تہٕ تُہۍ کۭتیٛاہ چھِو خۄشکی۔ چھِوا تیار؟ چھِوا؟ سودا چھُنہ بِن دیکھے گژھان۔ نہ، بہٕ وٕچھٕ ہا وۄنۍ تُہۍ کوٗتاہ چھِو ہن پنُن پیٖر زانان۔ بہٕ چھُس علاقے برٛنٛگ کۄکرناگُک روزن وول۔ بہٕ چھُس سٮ۪ٹھاہ دوٗر ییٚمہِ زیارت نِش، لیکن بہٕ وٕچھٕ ہا ییٚتہِ چھا تیوٗتاہ منطقی صٲبس کانٛہہ زانان یوٗتاہ بہٕ چھُس زانان۔ بہٕ وٕچھٕ ہا۔ اللہ۔ امی دیٖنٕچ قدر چھِ تٔمِس سید حسین منطقی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ صٲبس، ییٚمِس مٲلِس چھُ ناو شاہ نور الدین، بٕڈِ بابس چھُس ناو شہاب الدین۔ یہِ چھُ سید حسین۔ ییٚمِس کیٛاہ چھُ ناو؟ بولو، بولو، بولو۔ ییٚمِس کیٛاہ چھُ ناو؟ وۄنۍ تھٲیِو یاد، یہِ چھُ شجرِ مُبارکٕے یِہُنٛد۔ خبر تۄہہِ آسہِ پتہ کٲنٛسہِ، کٲنٛسہِ چھا پتہ؟ کٲنٛسہِ چھا یاد یِہُنٛد شجرِ مُبارک؟ کٲنٛسہِ چھا یاد؟ ما چھُو یاد؟ لیکن وۄنۍ تھٲیوا یاد؟ اگر بہٕ پرٕ، تُہۍ تھٲیوا یاد انشاءاللہ؟ یہِ چھا وعدٕ؟ یہِ چھا وعدٕ انشاءاللہ؟ کٔرِو اَتھ کھڑا۔ ؤنِو اَکہِ لَٹہِ یا رسول اللہ۔ تُہۍ چھِوا أزیُک تام مُکمل شجرٕ یِہُنٛد بوٗزمُت؟ ہاں؟ بوٗزمُت چھُو حظ ٹاٹھ؟ ییٚتٮ۪ن آسن واریاہ سادات تہِ بِہِتھ، لیکن بہٕ پَرٕ یِہُنٛد شجرِ مُبارک۔ یہِ چھُنہٕ اَکہِ کِتابہِ منٛز میلان، اَمہِ خٲطرٕ چھُ پٮ۪وان ہَتہٕ بَدَے کٔشیٖرِ ہٕنٛزَے تِم کِتاب پھِرنہِ، یِم نہٕ وجوٗدسٕے چھَنہٕ، یعنی یِم نہٕ مارکیٹَس چھَنہٕ۔ اَمہِ خٲطرٕ چھُ پٮ۪وان ایم اے روڈ لائبریری گژھُن مطالعہ کرنے خاطر، تب جا کے یہ ساری باتیں آپ کو پتہ چلتی ہے۔ یہ گھر بیٹھ کر آپ کو کبھی پتہ نہیں چلتا، یہ کبھی بھی آپ کو انٹرنیٹ پر نہیں ملے گا۔ یہ ایم اے روڈ آپ کو لائبریری میں جانا ہے، وہاں اپنے بزرگوں کی تواریخ پڑھنا۔ بوزنہٕ خٲطرٕ چھِوا تیار؟ کۭتیٛاہ؟ کۭتیٛاہ؟ نہ، گۄڈٕنِچ لٹہِ بوٗزِو نا تُہۍ یِہُنٛد شجر۔ گۄڈٕنِچ لٹہِ بوٗزوا؟ منطقی صٲبنیو مُریٖدو گۄڈٕنِچ لٹہِ بوٗزوا؟ لیکن فضل وٕچھِو رۄب سُنٛد کیٛاہ، ییٚتہِ بوزنایہِ بابا داوود گوہنی سُنٛد غلام۔ ییٚتہِ بوزنایہِ بابا داوود گوہنی، بابا نصیب الدین غازی سٕنٛدِس خلیٖفہٕ سُنٛد غلام انشاءاللہ۔ تُہۍ چھِوا بوزنہٕ خٲطرٕ سٲری تیار؟ بہتریٖن معلوٗمات دِمہٕ بہٕ تۄہہِ۔ بہٕ چھُس اتھ فنس منٛز الحمدللہ مٲہِر۔ اولیاء کشمیرن ہُنٛد یوٗتاہ مےٚ الحمدللہ مےٚ ناچیزس معلوٗمات چھُ، شاید یہ ہو سبوں کو ہو سکتا ہے، لیکن میرے خیال سے جتنا مجھے ہے اتنا کسی کو نہیں ہوگا الحمدللہ۔ مےٚ چھُ اتھ تعلیٖم پٮ۪ٹھ فخر۔ مےٚ کوٚر نہٕ ادھر ادھر زیادٕ کینٛہہ، میں نے سب سے زیادہ اگر کسی چیز پر فوکس کیا، وہ اولیاء کشمیر کی تواریخ پر کیا۔ یہِ چھُ مےٚ اکھ رۄب سٕنٛز اکھ عنایت اکھ۔ تُہۍ چھِوا بوزنہٕ خٲطرٕ تیار؟ چھِوا؟ کۭتیٛاہ؟ سٲری یِم جوان چھِنہ تَلہٕ، اتھ کٔرِو کھڑا۔ لیکن مےٚ گژھِ اکھ قۭمتھ اکھ۔ شجرٕ چھُنہٕ لۄکٕٹ کتھ۔ یہِ چھُ سٮ۪ٹھاہ اکھ، ہاں، اَمہِ شجرٕ خٲطرٕ چھِ أسۍ وُہٕرۍ ؤرِیَس پرٛاران نا نبی صٲبُن میٖلاد مناونہٕ خٲطرٕ۔ ہاں؟ یہِ حظ؟ لیکن مےٚ گژھِ قۭمتھ اکھ، مگر یِمو جوانو۔ کۭتیٛاہ چھِ تیار؟ نو ٹٲٹھۍ ترٲیہوکھ پتھ کُن، جوانو جوان۔ کۭتیٛاہ چھِ تیار؟ مےٚ گژھن 13 جوان۔ خبر منطقی صٲبُن نیاز کیٛاہ حظ؟ 12 حظ رۄپیہِ حظ کِنہٕ 13؟ 11؟ مےٚ گژھن تیٚلہِ 11 جوان۔ مےٚ گژھن تِم 11 جوان، یِم یتھ دربارس منٛز وعدٕ کرن، أزکہِ پٮ۪ٹھ ژٹو نہٕ ریش کینٛہہ۔ میں شجرہ یہاں سے آگے شروع کروں۔ تھوٚد وۄتھن، وعدٕ کرن، حالت مجبوری بغٲر ژٹن نہٕ۔ او، اگر تُہۍ کھوٗژِو نا زنان کرن، بہٕ تہِ حظ چھُس مولوی صٲبٕے، مےٚ باسان میٛانہِ کھۄتہٕ زیادٕ آسِو نہٕ کٲنٛسہِ خوٗبصوٗرت زنان۔ او، داڑِ والٮ۪ن نِش چھُ رۄب پتہٕ پنُن فضل و کرم کران۔ ہاں؟ یہِ چھُ نبی سُنٛد سنت، کۭتیٛاہ گژھن تیار؟ مےٚ ووٚن کاہے، لیکن بہٕ وٕچھا اتھ کھڑا کٔرِتھ 13 جوان، 11 جوان گژھن۔ یِم یہِ وعدٕ کٔرِن انشاءاللہ، موے ریشے مبارک ژٹو نہٕ کینٛہہ۔ یہِ چھا وعدٕ انشاءاللہ؟ یہِ چھا وعدٕ انشاءاللہ؟ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ کٔرِنو پننِس فضلس، کرمس، عنایتس امیدوار۔ صلی اللہ علیک یا یا حیات النبی، سٲری، سٲری۔ امتس اونا اللہ وسلم۔ سید حسین منطقی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ چھُ سُہ گۄڈٕنیُک فرد بشر یُس اَمہِ خاندان منٛز وارد کشمیر چھُ گژھان۔ سکندر اعظم سُنٛد دور چھُ آسان۔ یِم چھِ بیہق شریف خراسان شہرٕکۍ روزن وٲلۍ آسان۔ خراسان شہر، تَتہِ چھُ گام بیہق، بیہقٕکۍ روزن وٲلۍ چھِ آسان۔ سید حسین سمنانی چھُ وارد کشمیر گژھان۔ أمِس چھُ مٲلِس ناو سید نور الدین، بٕڈببس چھُس ناو سید شہاب الدین، سید حسین چھُس پانس ناو، أمۍ سٕے چھُ نیٚچوٗ زٮ۪وان، تٔمِس چھُ سید حسن منطقی ناو آسان۔ سید حسن منطقی چھُ نیٚچوٗ زٮ۪وان، سید فضل اللہ چھُ ناو آسان۔ سید فضل اللہ چھِ ژور اولاد، سید بایزید، سید ناصر، سید فرید الدین، سید نعمت اللہ۔ سید نعمت اللہ چھُ نیٚچوٗ زٮ۪وان، أمِس چھُ ناو سید حسن ثانی منطقی ناو پٮ۪وان، تٔمِس چھُ نیٚچوٗ زٮ۪وان، تٔمِس چھُ ناو سید محمد منطقی۔ لیکن اصل جد یُس وارد کشمیر گژھان، تٔمِس چھُ ناو سید حسین منطقی، یُس سید حسن منطقیس والد۔ فرماوان ییٚلہِ بہٕ کٔشیٖرِ چھُس یِوان، بہٕ چھُس ضلع بڈگام واتان، اَتہِ چھَم خاتوٗن اکھ سمکھان۔ وۄنۍ بوٗزِو، توجہ، توجہ۔ اَتہِ کۄس چھَم سمکھان؟ أمِس خاتوٗن چھُ ناو شام بی بی۔ یہِ شام بی بی چھِ علمدار سٕنٛزن تِمو خٲدمو منٛز، ییٚمۍ تاریخ نسواں، ییٚمۍ تحریک نسواں علمدار سٕنٛز چلٲو۔ یہِ اوس سٮ۪ٹھاہ عزت دار، یہِ اوس سٮ۪ٹھاہ پایہِ بٔڑ خاتوٗن۔ فرماوان شام بی بی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ ملاقاتس درمیان ووٚن سید حسن سمنانیس، سید حسن منطقیس، دوٚپنس، او سید حسین منطقی، بہٕ نا چھسے خراسانٕچ سۄ ژٔر کینٛہہ۔ توجہ، توجہ۔ سید حسین منطقیس چھِ شام بی بی علمدار سٕنٛز مُریٖد خٲدِم ونان۔ دوٚپنس، او سید حسین منطقی، بہٕ نا چھسے خراسانٕچ سۄ ژٔر کینٛہہ، ییٚمِس ژٕ نظر ترٛاوَکھ، سۄ دزِ، سۄ گژھِ ختم۔ ژےٚ چھے پتہ بہٕ کۄس چھَس؟ بہٕ چھسے علمدار سٕنٛز مُریٖد۔ اَمی ووٚن پرٛانیو نا، سانیو پرٛانیو، دوٚپُکھ پیٹھ گوٚژھ آسُن۔ کیٛاہ گوٚژھ آسُن؟ کیٛاہ گوٚژھ آسُن؟ اللہ۔ سید حسین منطقیس چھِ ونان شام بی بی، دپان چھس، ژےٚ ما باسے معموٗلی کینٛہہ؟ ژےٚ چھے پَے بہٕ کۄس چھَس؟ بہٕ چھَس۔ بڑِ، بڑِ، بڑِ۔ اللہ، شام بی بی کوٗتاہ فخر۔ توجہ، توجہ۔ شام بی بی کوٗتاہ فخر۔ بہٕ چھَس کٔمۍ سٕنٛز مُریٖد؟ او جوان، ژےٚ کوٗتاہ فخر گوٚژھُے آسُن، ژٕ چھُکھ اُمت محمد رسول اللہ۔ او ولا بوز، الحاوی للفتاویٰ اندر جلال الدین سیوطی لیکھان، دپان پایہِ بوٚڑ نبی چھُ عذاب قبر بیان کران، عذاب قبر بیان کران کران ییٚلہِ نبی گوٚو، ییٚلہِ مۄکلووُن بیان کٔرِتھ، فاروق اعظم گوٚو کھڑا، دوٚپنس، نبی لگے بلایہِ، عذاب قبر گوٚو ٹھیٖک، قبرِ منکر یہِ گوٚو ٹھیٖک، فرشتہٕ یِن یہِ گوٚو ٹھیٖک، لیکن نبی اکھ عرض چھُم۔ توجہ، توجہ۔ نبی اکھ عرض چھُم۔ عمر کیٛاہ؟ دوٚپنَس، نبی اکُے عرض چھُم۔ یُس یہِ چون تہٕ میون یاران چھُ نا، یہِ روزِ مرنہٕ پتہٕ تہِ برقرار کِنہٕ مۄکلہِ؟ نبی ووٚتھُس دوٚپنس، عمر، یہِ روزِ تتہِ تہِ برقرار۔ اللہ۔ وۄنۍ بوٗزِو فاروق اعظم۔ پیٹھ گوٚژھ آسُن۔ کیٛاہ گوٚژھ آسُن؟ ؤنِو سٲری۔ اللہ، شام بی بی چھِ سید حسین منطقیس اکہِ قٕسمٕچ دھمکی دِوان۔ ژےٚ چھے پتہ بہٕ کۄس چھس؟ بہٕ چھس، ؤنِو سٲری۔ بہٕ چھس کٔمۍ سٕنٛز مُریٖد؟ علمدار سٕنٛز مُریٖد۔ سبحان اللہ۔ او لوگو، مےٚ دیٖتو جواب۔ اَسہِ گوٚژھ نا فخر آسُن أسۍ چھِ سید حسن منطقی سٕنٛدۍ غلام؟ اَسہِ گوٚژھ نا فخر آسُن؟ مگر ضروٗرت چھِ کمِچ؟ پیٹھ بناونٕچ۔ ہاں؟ ؤنِو کمِچ؟ وۄنۍ تھٲوِزیو توجہ دۄن مِنٹن، پلیز۔ فاروق اعظم ووٚتھ، دوٚپنس، نبی، ییٚلہِ چون تہٕ میون یاران کتہِ چھُ برقرار؟ کتہِ، کتہِ؟ قبرِ منٛز حض۔ تُہۍ چھِوا بوزان تہِ کِنہٕ بہٕ چھُس پکان یِتھَے پٲٹھۍ؟ بوزان چھِوا؟ کتہِ برقرار؟ بوٗزِو، نبی پاک اوس عذابِ قبر بیان کران۔ وہ تنہائی کا گھر ہے، وہ کیڑوں مکوڑوں کا گھر ہے۔ نبی پاک اوس عذابِ قبر کیٛاہ کران؟ ییٚلہِ کمپلیٹ گوٚو، فاروق اعظم گوٚو کھڑا۔ دوٚپنس، نبی لگے بلایہِ، ٹھیٖک، عذابِ قبر چھُ ٹھیٖک، نکیر منکرین یہِ چھُ ٹھیٖک۔ مگر مےٚ حض چھُ عرض یا رسول اللہ، یہِ چون تہٕ میون یاران روزیا برقرار؟